Kamwa da yoo i phi la ka thumbnail le da thoh i tu wa hiar slap. Tæ ka tæ da chong ka tæ ri slap at kan. Bru lem bru ra. Chong da chong ho ka. To wa jor slap nong. Ka jam le ka tæ hi. Oho. Tæ paralok, waroh na phi le chait bai phi nong. Kat tæ la ar ngut u pait. Kat sar kam ni de sngi Sunday tæ da bun wa la yung mane. Tæ em yoh por yoh pait live ma. Tang ka tæ le la kat san ngut wa join. Tæ pdiang sñiawbha i phi wi pait wi cha kani ka live stream yong nga ma. Phi bat khar biang hi phi wan. Oh, nga le biang hi. Tangwa rap set o asa wa to wa ka jam nong chi ot slap. Hep su yam. Like ma. La la la. Chem sap, chem tap, manda slap kam ni nong, tip sap phi, yu le, yu dam. Ma dok than sa ka like tæ da kut kiaw. Tang pait phone lam yoh de. Tæ da kut. Em bahap than em like tæ dang hoi. Ma dok sa ka like tæ da kut chong thiah sngi ah. Tæ paralok, sñiawbha share ka kani live stream o cha ki lok yong phi le, khnang wa ki wi le yoh phi pait lang. Ym poi ya pait ya ka le. Ym phær hi. Aste cha i le slap di nu chnong phi bok. Ngai chnong o Lamska. To ham yak ak miat wara. Wa miat ya sa. Monica Dkhar. Chei wan chnong phi. Chnong o tæ Lamska. Tæ ka tæ la kat khyndai ngut wa pait. Tæ da kwah phi u yoh yeiwa daw pynmih video le ni. Wan da chong chnong o. Tæ yei phi u subscribe kani ka Born to Win channel. Chong ka Bei u Loi sa. Ni ka channel. Tæ yei phi u subscribe. Tæ am ba daw cheng bertu yam bo yam tæ Born to Win. Ni ba ha bo di ktien Pnar sa. Wa sñiaw, sñiaw suk. Ha? U bo ka di yong phareng da sñiaw kam ong, kam ong ki da ong da. Chik ak pliak sa. Yow ak pliak, yow ak stad klam phareng at hi. Kam tæ sa. O prajan chnong hi. Mo. Tæ phi ni nu chnong phi. Oho. Ka tæ la ar pynlai ngut u pait. Pdiang sñiawbha i wi pait wi ma. I phi wi pait wi cha kani ka live stream ma. Ye yoh khut bertuid i wi pait wi ni bha. Dum em hi comments phi kam kini ki chi bha. Ma de comments phi tæ daw. O bok chi wan ki mi. Chini cha Amrit Cement. Am bai da dam yoh ka tu chini la. Tæ yoh sdang biang o ak film ka mo jo ak sa. Tæ yoh biang phi nga o ak film o. Vincent tu bro. Chong dukan phi mo, bok. Ho o. Chong dukan o. Tæ sa, am bai sa, sa kani ya. Sa chi sngi ar sngi ya, tæ sdang biang ak film, tæ da yoh phi nga u pait. Ak film o, tæ to yam le, da yam hi, le to i sñiaw, le to rkhai, le rkhai, le to ak sñiaw si, ak sñiaw si. Tæ kat iwa lai ka story, kat tæ do ak ma. Kat nu ngut khon phi. Khon a tæ dang wi ya. Nga la jala phet se. O, mo. Jan hok bai sa. Na chiliang chiliang, no. Ndarisha Sutnga. Nei wan chnong phi, bro. Chnong o tæ na Mynska, da ong ma ong ana. Tæ to, boi wa dang i tet join phi tæ ym pu tip phi nong. Ym sñiaw phi u ong tæ ne. Nga la chicken talang. Se. Oh. So pynñiaw ngut u pait atæ. Tæ pdiang sñiawbha i phi wi pait wi ma. Tæ nu chnong ka Bei u Loi. Ka Bei u Loi tæ ka chnong ka Lara Liang. Lara Liang se chnong ka. Tangwa sñiaw si ong wa to la so pynñiaw ngut wa pait le dang ñiaw ngut wa like tæ kat kim pdap like, sñiawbha like ma. Em rai lai wan mi mo. Oh, pu ap ne slap ra yom. Tip sap ra dang lai le. Tang nok pait ne chibit ba lai le. Phi niam ye. Oh, nga niam a tæ Seven Day Adventist. Tæ nga jan juk sñiaw i phi. Tæ niam le. Meban S channel. Oh. Main em shooting meren ne ma. Nga i niam tæ Seven Day Adventist sa. Bai im to kam ne la yung mane. Tæ i tæ sngi Saturday sa la yung mane. Kam ne tæ lai kre i sa. Em re ne. Tæ chong dukan phi cha chnong hi phi ma. Aha, chai ni cha lum chnong chini Amrit Cement. Tæ sñiawbha paralok, sñiawbha ya lait. Sñiawbha ya lait. Sñiaw kmen sino wa to wa tæ lan rup hu prang wa pait. Tæ tang men step jan. Oh. Yong mas bon mo, yong mei mo, u shoot him step. Hari la jong, yin yam kurim ine. Kadang man yam trei ko sa. Sunday le lai krek ne. Oh, kam i tæ, kam nin sa sngi chong im to kam ne. Yong tu wa hes ne. Oh. Ambai mar poi em tæ da lai shoot lang him tæ. Rinti lang nong tu do. Simoi tenin la yung mane. Simo. Sama, samai, samai tenin. Ni, isimo. Arti ba pura ini simo i tenin la yung mane. Oo. Phi bad kar, phi le dang niam trei mo. Oho, nga niam skori. Na yu phawa kat nu snem khon mi bok. Da, o kat da da o 2 snem tam. Skat nu da ong yo le na. Sunday hi se wa sñiaw chong kia. O i tæ tæ kam ong jar jing ngat nong. Jar i rukom chong tæ man ni wat. I phi wa chong Sunday, sñiaw phi Sunday. Tæ iwa chong Saturday tæ man ni. Kam tæ sa. Mem hi wa ong o. I tæ jar ka sngi tæ manda bo hi kiwa he wa han nong. Tem tibi. Kam i kiwa bon wa lang tæ i tæ hi wa sñiaw i na do dang khian i tæ hi wa sneng iwa he wa. Kam ong sneng i ba i u pai. Ha ka tæ i sñiaw iwa tol sa. Tæ i tæ tæ mhoi u ong i o ki tæ ki tæ. Ni ba la de ya ni, ya tai ni ya ba ha ka nim nong. Mpoi chinu chinu la. Tangwa sñiaw tho, to u bla hi man uwi. Uwi don, i tæ donhi u em kam sa. Ye i kani wa tho ki pyrtuit ane. O, ti bang ka. Mai tæ tæ bona ka sne pyrtuit ya mai ban nang. Ye pyrtuit khon mit chen rang phi. O, fe wen re biam. Dang wi e khon phi, ho. To hi bro jar ka niam tæ. Tæ. Kam tæ sa. Katæ la phra basan ngut u pai. Tæ pdiang sem hai wi pai wi chikani ga. From SDA. Da Sutnga. Oh, ta. Ndao em i por o. O to tnei am tulai um nei lang i. Tæ dao chem i sa. O li de. Oho. Ile na Meban. To na dum tho tu he kam me, Meban S channel na. Pa yu trei mi ka kong Aibok. Sada hai na ki? Sada ni. Ho, pa yu trei sa. Kat o he nga tæ nga do bot o ka. Ku Thok Suchiang. Hi, hello. Sñiawbha paralok i like. Kya? Nga ong jan du nga ne wa pyrtuid Meban. Ka pyrtuid Meban nong kut chnong em ka. Pyrtuid Meban de kut chnong. Aro chnong em ka tæ Meban. Yong kur phi, o nga yong Sayo. Pra kur i sa, yong stu nga yong Sayo. Madras Chermang. Hello, hi. Sensitri sana katwan ngut khon phi, dang wiau khon na. Tu Rupa Surong wa ka phi pynskhem wa phi nong ak music video ki. O, tu sngi tæ chirop hi, ak i. Kat nu ngut phi chi payu bok. I lei ngut i chi payu. Tæ kong ai ro he ngat u bot tæ dang em sa ka wi ka kham sa. Yo lok bai de han pa ya. O ne. Pyrtuid Meban dan tæ ne. Osuk, osuk. Meban wa me wan nong jo bai. O, sñiaw comment sñiaw tæ ha do 100 ngut em pa ya ni live stream ma. Top diang sñiaw bha phi wi pa wi. Chi ka ni live stream. Em de re mo ak video phi. Ha, o, em de ro ak video ini la chisnem nong. La chisnem pura mem ak video tæ ka tu sdang biang ak sa. Nature lover. Linu chnong mi. La mun ska ne bai. Bun go yom. O ne. Na yu phawa ai pa yu phi mo. Ho, o, ka so he nga. Per cha mi ki sungo. Yi yo phi kre. Nga tæ kam ni wat chong yang dukan na o. Tæ, ambat dukan tæ sudah mo ka tu. Yang tæ ya. Tæ yo sdang biang o shoot video. Kam i tæ, kam yo phi kam ni, kam ni le live stream na i tæ kam ni sa. Mem yo. Yo ka kre di VR. Yong me sa wa duna ko. Ayu duna ne. O, yong nga pyrtuid. Nga le la to ka artificial da bona ko sa tangwa la. Nga than da bona pyrtuid kam nga kyrmen na no. On kyrmen na da chumot. Aste man kam tet hi man em na. Tang kyrmen da bona. Wat u MLA chini cha essential dat. Da hap u kyrmen ni da. Da paralok kat tæ 100 kat khyndai ngut u pait. Tæ. O ne, hello bok um jo yo le live phi, dang nei wat. Ka mon chai phi no. Ho chai yo. Kat tæ la le sin wei ni le live o. Hoi batai lang phi, kamnu kamai pisa phi na YouTube. Itæ tæ u batai hi ni le, bun kam nong. Ni bha lai tok patok. Ni tæ. Tæ lada kwah phi kam tæ man jubot ye phi nga u inbox la Instagram kamnu jai u. Kamai ma. Ambat lada to hi u wa do yap. Tæ suk bai. Tangwa lam to wa kit khia, kam ak video tæ mem kam sa. Dang bun go lini yom. Chaman ska hi lai ya seng phi? Ho, chaman ska hi lai ya. Tæ ami ni jiba wa yo pai. Kre kat wa yo sa. Ho, kam tæ hi. Kam i chen rang batan tæ tangwa biang dap ka yung ka sem nong hap do yap i kat chwa yo. Wa la sa. Yong phi mo dukan chong phi, yong ki bru ma? O, yong ki pa sa. Dukan yi dai phi bok? Dukan do tæ, wei dukan tiar hi, tiar dukan tæ sa tho hi. Kam ki kwai, ki biri sikret ki. Ha Amrit Cement yang dukan phi. Hei nur khat mai. Chini cha po yaw sa, chini amba chini po factory chini. Phi kyrmen mo pyrtuit phi? Ho, kyrmen sa pyrtuit. Nang bun ha ki putip, ta nau tip sa jai na. Ta pyrtuit tre yo to u on kyrmen lang sa yo. Ante khut, khut, ambat khut e i bru nga cha pok film am tu bok bok sa. Oh. Katæ la 118 ngut u pait. Tæ pdiang sñiawbha phi wi pait wi tæ kat kiwa dang pait katæ btiet le sñiawbha e like. Nang wa i kiwa le live le yoh yoh mynsiem i mo. Manda em kiwa pait, manda em kiwa like nong. Cha i le man jubut. Yoh yoh mynsiem ha i khamtam o. Khamtam kam niat nong chna video. Manda ka it ki bru pait, man ka it ki bru like. Nang nang yoh mynsiem i chna, chna video tæ. Hi thaw kynran de ni, hynrei i tur pynban i chakhmat. Chenjar ko kamai pisa na YouTube lada em re ka mynsiem yai cha, lada ye u wan u yai cha tæ deiwa sok hi. Ko muna bok. Ha, kam tæ hi. Chitu baju lai lut i tæ tang sky lai pai om tæ. Boi de chem thaw ra kan ki. O nga sa kam tæ sa chi sngi ar sngi chong chini tem chong di asa. Yong kur ki khon, ki khon mi kha. Yong bi am. Yong bi am sa khon na. Om to ar ngut mo khon mi. Ho dang wi ya, katu ka kynthai u yoh phi wa le video i nong, katu to. Ka bo kynsai di wa sa. Mai phi u khian di ka kuri ma. To ka u he do nong tæ dang em phi u khian ka sa, wa dang khian hi. O kam tæ mon phi ya. Kyrmen ne pyrtuit phi mo. U khon o le u kyrmen hi. Tip hi. O mo. Ba ye jek mi. Oi, hello. Hello. Cha Umlaper nong ini dukan phi? O, chini cha Umlaper. Ba nang apo Amrit ko ini. O. Kamera. Tæ katæ la jus pa nyo le pynyaw ngut pait tangwa ki u laj andu ar pynyaw ngut dan hi. Is saramai tæ. Yong bi am ki khon mi pa ya pa ya nga yong bi am u pa o. Nga to makha o mei mynte. O. O nga ong ajan u bok hi sa. O. Bok tæ. O bai. Wa i pyrtuit nga di bok nong. Nai phi. Man o skam mare u khraw mare i tu i por. Tama i tæ ar ngut sa. Wa i pyrtuit nga di bok. Pa stang do ak film aki ta ong ki. E di kyrmen le da manda. Msnya o ya ham nong kut o kyrmen kyrmen cha pok film. Tæ ong ki, e yo, e bai direct di bok. Tæ manda e di bok, tæ ne, ne di bok. Tæ kam tet sa kam ong ngaw, ngaw le kam, bai ngaw kre, ngaw chi wa do yap, tangwa yo nam cho bok. Tæ nga lam tip o nu tæ bok wa. Chis mi chang pum ju yo officer tæ, wa ju yo officer tæ tip a. Chanu em mi kat ni bok? Wo. Oi jira. Maj ke mtai. Oi, yom jira pa ni tai kana. Dat wo chanu em mi kat ni bok? Kio. Ah, ma pala. United Akar kat wan. Kamon pyrtuit trei mi. On kyrmen lang sa yo sa pyrtuit. Nga ong ajan phi u niam train pan to rama. Ha. Kit do singkli Sunday ru shong dukan ma bro. Ha. Sunday nga shong dukan tang ba sngi Saturday pat nga lejing yasang. 138 ngut u yoh pait. To pait ba comment cho nga wa nga puræ few comments tæ. Kam tæ su sñiaw sok ni ba muklam ba o le nong ngam ye klam. Ngam em ni kam ki visa. Aste ma di em hi wa klam nga ma em ki pun ni ya klam lang tæ man ye ba. Kat wan ngut khon mi bro? Khon atæ dang wi sa. Jessica. Nga le sa yo hi bro. Okay. Ki pa yu ma. Bye bye. Tæ sñiaw sok sa manda, manda em ki nong support nang, kam tam pra pa yu, chi pa yu kam tu support. Tæ katæ hi wa sñiaw yoh mynsiem ha. Chu ong ki le nong, manda, man yoh jingsupport u bru na yung nong. Bun sien u ku i man bru. Mynjur phi mo, mynjur phi mo, bye bye tæ. Lada u bru hi yoh support u la yung la sem, u ku man bru. Chubo pait mo. Lada khlem ka jingsupport la yung, ma em sap ma kana u bru le. La hinu hinu bynta em sap mo. Lada khlem ka jingsupport la yung, um po chenu chenu tæ. Kut ko ha katæ ka sap yong o. Ka main hi tæ man to u yoh jingsupport u la yung la sem. Nga mynchwa dang khian o. Kada to nga hiliang lai skur lai, kam tu puræ pthi. Nga to u tlot ha jingmut jingpyrkhat. Bai duna ha ka jabenya sa, hiliang kso. Tæ ngam ye bha. Dang kam tu dang em i por kam tu. Wai skur, da la tuition. Wan tuition, nyaw je, phrau je, mit. Kat tæ le mem sia i. Tæ pa yu khian phi wum timit de ju ak video ka remo ne bok. Kam em, kam ne saram go. Kai tæ, ne saram go ak video sa. Tæ yo continue biang tu story ma. Tæ itu i por nong, itu i por em o chi, 12 snem, 12 snem. Itu i por tæ snyaw o, da man kamwa cha. Tæ khum kamwa, kam yo de ka tæ ka freedom da. Tæ cha bo, tæ cha khum bo, ka tæ ka kot bai. Man tæ cha khum ka kot, tæ snyaw o. U ya mo le, kat tæ hi. Ye le ga u pait tæ ka kot le, ye er ga. Tæ snyaw duk jingkyrmen o itæ i por. Tæ tangwa ka bein wan kam, kam jop duk jingkyrmen nga. Ong ba ko lada lai hi mi, lada duk yap hi mi, pass hi mi. Tæ man manda poi, man manda kut snem, man manda poi hi yor sol. Yo, ong ba kam tæ di fail subject ba, ong jop pass o warok subject. La duk class nursery, ha duk poi class 12 le, ong jop pass o warok subject. Nga di fail subject ba. Kat ha ka por matric le fail o chisnem. Tæ lai thok biang o chi sien tæ pass o. Tæ, am bai. Katæ hi tu man jumut. Tip o wa to nga em sap o re hi puræ kot sa. Do ya pa o tangwa am ye yo. Tæ, katæ hi tu man jumut. Di, am bai, mpher hi, itæ man yong ye yo, e yong ye. Hap la yong ye. Tæ kat ni nuan, manda sdang o he, da sdang o lai da ka win ka jingmut. Mem de pyrkhat o rai bha tæ kot, tæ snyaw o stin jingmut ju pyrkhat o. Snyaw da khoj i jingmut ju pyrkhat o war na, mem de DVDR. Class re dam skur mi. Class, am bai, por lai 12 piti do dama. Mem hiu lai thok exam le ong 12 sa. Nga tæ uswe kre kot nong. Am bai som, so plus uswe o, plus som ye o. Tæ man to langat go, tæ lai go ha, am bai tæ lai go ka tæ, tæ ka ar bynta tæ lai go, juk ka lai nong. Tæ pan man ya i kim ye, pan man ran den hi sa. Ong bai boy malai o, boy tæ pass o, kam o pass o. Ha ki class wa khian. Nang, katæ 118 ngut ki u pait. Tæ so phun ru lai. Hi, sir. Man o phi nga sir no. Snyaw. Snyaw em kyrdan o, o phi nga di sir sa. Wa to nga em sap o kam ong ha ka liang lai skur le em o. Tæ nga i yo no. Ma ong phi nga sir tæ ka ngu tu wa start hiu batai kot batai na sa wa yo ya man sir. Madam Meli. Mei di yong mei. Eh? Madam Mile. Mei di yong mei. ওই, আন্ডা আছে না? Ha? আন্ডা আছে না? Kat wan snem mei. Kat tæ chi ar place nama. To hi tæ le mu bro. Ha, to bai ko. कितना ठो लेगा? तीन ठो। तीन ठो। तुम क्या लाइव चल रहा है क्या यहाँ? हाँ। लाइव स्ट्रीम YouTube में। Wow. Puræ tu nane nong. हमें भी दिखाओ तुम्हारा लाइव में, मैं भी To hi tæ le mu bro. Puræ tu nane nong. दो। कितना रुपया? 20 रुपया। Inu puræ yong bah sa. Yang yo pai ama. O, wa to i support lang ya nong payu. Nga pra kor hi i. Tæ ne pra chnong hi wa. ठीक है। Pnar, pnar. To, lada phi support, support ba sa. Ap support hi. Nto i dang ngap than tæ nga ki channel hi wo pait anong. Nga ong i phi. Nga da like, da subscribe yo. Lada yo bang, yo bang ale nga ngam tæ. Ma yo phi than wa pait reel so. Scroll do like do, scroll do like do. Nga ngam tæ jinglong. Ha nga se men tæ wa jo pait i nai subscribe bai o. Ne pun tangwa yang nga wan em ki re kio na bai. Oho, de ne pa yu de. Tem phær pi yu. Katæ hi man jumut. Bun sin i dang sdang at yu. Dang sdang at yu lai lutil nong kam tæ hi. Kiu pait lem em, kiu subscribe lem em. Ma em kiu pait, tæ yo dang hoi. Man em tang kiu pait le. Tæ sniaw do jingkyrmen chwa le nu yo i ya tæ subscribe ba nong. Wan prang niang. Handsome man. Thank you, bro. Tæ Kyrchan Bhoi. Hi, Johnny. Me na mynska. Ti le nong. Ngam ti boi tæ. Tangwa ti bo nga lam ska. Tæ itæ wa at an phi na lod yong tæ mynska tæ ngam ti bo. Boi le se boi phi ti phi palat e tæ mynska le. Tangwa nga la u ong an phi me nei tæ na mynska ti le tæ ngam to di tæ. Tæ nga la mynska. Mynska West Jaintia Hills. Itæ hi da bo i warim, wa ja sa. Tæ em de itæ wa at an gi palat di tæ. To, khublei chibun ma. Itæ le. Ile om em de phi wa ki nam special ma. O, wa ki tæ tam tæ wat i por dang lai class yo cha Jwai tæ ak yo ki sa. Tæ kat ni wan ngam ong kin le chawi hi, chawi thaw em ki nga chawi hi tæ ya ben ngai bha tæ film le. Tæ kam ong plus chawi tæ em khon, em kurim, tæ hab be i khi chwa no. Ban yo tæ u be tæ film. Tæ daw sa tam em du ak ok ki. Bo le se at least man lini man chong a chnong boi em i por dang kwa bo lai ak ok ki tæ bo daw lai ak ok ki le. Kyrchan Bhoi kam tu ne wa yo suk. Kam nu ne bai. Kam nu yo suk ne. Teng ba ong a phi kam tu ne wa yo suk ban nga ti ba no. Arda Suchiang, hi bro. Hello. Le di mukbang haro ne. O, tæ le, daw le hi. Ambai, hi jumut chupat khat dap tan da do le yo, tangwa ha ka por sa. Le ni manda yo por ha, o, hi tæ u le, ma. Dari sha sut nga, kat nu snem khon phi. O, atæ amu. Ar snem san bnai u. To ba jan ar snem, o, ar snem ru bnai wate. Ambai ar snem siteng. Dam nga on tæ bnai. Tæ paralok battery le em em dei. Yo u charge phone chwa wate. Tæ khublei chibun wa da join phi ka kani ka live stream yong nga. Tæ u Blai u kyrkhu kyrdoh i khi i khan yong phi, lada toh wa dang puræ phi le, u hei puræ puthi yong phi. Tæ kynmo hi me jo de ka rah nam me. Jo dat ka rah nam me. Oh. Itæ tæ hi por ak film tæ dat be u sa. Tæ kat ngin wan tæ. Tang kat tæ na da ka mong ruk mai na bom nu deu, ne nu deu nga le. Kat nu ngut ki khon mi bro. Kat tæ o dang wi eh. Eh, ho da ba klau klam. Khon tæ dang wi eh. To da bon jingli nong. Tæ kulmar ha sa ka jak. Tæ ym phær hi. Hab pyntoh, hawa bakla hab pyntoh. Ymtoh ong, o, hawa bakla tæ ksoh. Nang, hawa bakla tæ pyntoh. Tæ kyntien le em kam hawa ksoh ya se. Hawa bakla tæ pyntoh. Ymtoh hawa bakla u bru tæ ksoh. Hoi bro, hi. Ni chwa sa yo. Hello. Sñiaw da jrong u, jrong le a jrong a, la sa tæ tbian u, tæ daw a u ma. Nga yo kam ong kam ni u a sñiaw da kam kitu wa dang khro. Kitu wa dang semen. Mane em khon hi tæ ma yo sa tæ di tbian. Tæ am tæ sa wa yo miet. Pi pa kha lai cha di. A lai ni ko. Ye yo mi ne bro. Mem hi ne kam niat chong a tæ le pait o pi, pi le pait phi nga. Pait o wa text phi nga, nga pait o pi. Me yong sa yo mo bro, kur mi. Ho, yong sa yo. Tæ to paralok. Nga tæ le lada pait, ye comment chong pi. Lada yi bait, da por lai ko. Tæ sa ka battery da down. Tæ chibit ya kut pathan ka live stream o. Klem e khublei pi. Ma, bye bye. Tæ cham ni ya ka next live stream yong nga. Ni ba, katu pathan boi, man ka sngi u le live o. Tæ u pynmih video le, lada ye yo, kat u ye yo la o. Lada ye yo, pynmih o, man ka sngi hi. Tæ ka live stream le u le, man ka sngi hi. Tæ, to paralok. E cham ni ya ka next live video ma. Tæ, oho, ma paralok ma. Ham cham phær, ya phi kiwa da comments din le, ham cham phær wa em puræ dia. Em ba, da puræ, da jngai biang. Tæ, bye bye. See you in next live stream. Bye bye.